Ateker me Kumam atye neno Kumam Gallery, tin otye kede welo wa mano nyime ngere ge Osek. So, ejakait Lwew, tin miti yame lwak atye oko neno wa be Kumam Gallery obedo nyo, do gi bino i tyen kop nyo? Ya, apwoyo sana adwong Omoding Steven. Lwonga ni nyinga ino Nobel Nathan. So, Kumam Gallery obedo, jo ngeo Kumam, Kumam obedo do leb wan. A wan de do ongeo be Kumam, leb tie ame olwongo be Kumam. Gallery ni obedo dero ame Kumam kanie kope gi. Kop a wan otie kano, arabo kop ame wan oketo ca pi mino jo ame diki, macwaro bin icenda ngeno be. Pi riki bin sek Kumam lia tie kede kakano kope gi, omio kop atot oko rwenyo. Do nan Kumam Gallery do obino kede otie kwanyo kope go di do kelo, di ocoko itwai gallery. Gallery no obedo dero ame wan okanie kop, arabo isenge wa ame okanie kopini wa. Bala kopini mege? Bala ngeno etok wa me Kumam. Opore ngeno Kumam etok mere oto benyo. Bala bi riki ni winyo be kame ikelo dako, be lie camo gweno, be lie camo ringo, gi yutuno etok do pwodi tie i wan i Kumam. So, kope go dedede obedo kop ame Kumam Gallery mito ngeno. Do do kon, lia gin ingeo jame dedede. Gin de tie kede mito ngeno jame otie kede jo oko. Ingeo bi itie oko kano, miero in ibin kede kope ame arika sek pi mino wan ongeo. Numbers da oyaro keto piny me video ni, arabo piny me yam a wan otie yamo ni. Igoo namba no, iko tatamo ne wa, wan obino kwanyo kopi no, di oketo twai i dero wa ca. Me gallery. Me gallery. So, aloaloa mere gallery oketie calini, videos, kede itatam amana amako kome etok me Kumam dedede, ocoko gi karacel, oko keto gi abunge mano me Kumam Gallery. Eni no ikome kome, ya. So, ejakait Nathan, pwod ango atie mede kede peny. Do nan benyo i tam in kenikeni, ineno benyo, Kumam oyaro dongo benyo, do eyaro nyai benyo? Ya, apwoyo peny no, ipenyo apeny aber sana. En apeny a udo ango atie mito di jo openyo dai no. Kumam me en nyai, arabo me mino engere i lobo lung. Me acel ber kong, opore ber woro abaka wa. Woro. Woro na pire tek. Abaka no wan en ali oyiero, do Rubanga en oyiero ne wan adwong Rafael Otala pi telo ateker me Kumam dedede. Do keto wor bute, jame do oyaro da man. Pi abaka no koto udo dako mere ikome kome da li owore, koto nan wan oli kede. Pi wor ame dako mere ca omie ebedo paka nan. Wor na ber pire tek. So, amia apor, ineno bala Buganda, jogo woro abaka gi. Od Batoro, jogo woro abaka gi. Kingdoms tie worere, do wan kali oworo merwa, lia tie udo gimoro timo. Me acel bero woro abaka wa, en apire tek. Di otieko woro abaka, oko woro jotelini wa me atekerini wa me Kumam dedede. Iyaro neno Kumam dedede cungo da man, di eko nyai. Di eko nyai, di eko nyai. So, opoin watching wa, ika i stories amote yamo gi. Angeo ka in di iwinye i oko kuno. Adwong mano ejakait Nathan oyamo be kite ame eneno kede be Kumam onyai, en obedo woro. So, ka oketunu woro namba acel, angeo gi dedede udo oyaro ti ber. Piento oyamo be ngatel lie yierere kene, jo en ayiero, do i jo ayiero nogo da, udo Rubanga obeo i kom gi, mi oko yiero atel. So, i summary ka jo ka yame, Rubanga en ayiero atel. Enino. So, oworunu abaka wa, mi oko twero neno be otiunu karacel. Mio ji ace da cuny me maro etok wa oko bino ne gi, amanono udo etok wa oyaro nyai nakanaka.